Dison, para undangan na lewat, di hami, ari on ma rupana ari na denggan. Dos di pokat, na dao na donok, mora kahanggi, dohot anak boru, ai songon i. Dos di pokat on. Lalu hal i tu harpangan, disambut boru Tuhan. Dohot marsilayak tu markahanggi marpasahaton, suni pe sema anak boru, apalagi na pasahaton na buri, suni na pola jabat. Lalu suni hatana jabat. Dok, bet kobo juo do. Anak-anak, lalu tu bagas bolon, lalu tu bagas bolon. Parsilangan juo do. Markahanggi dohot anak boru. Sude do anak boru. Do na pasahaton. Jadi, ai sungguh. Heran, hargana bet kumu marabur kan kumu na kurbu. Na do. Adong hatana, adong puna na dapat di hami on. Ada rakan, ada hatana, ada dokna. Tasuni masih kai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, mauliate na sagodang-godangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bah, hormat, dosa tadi, tu sude na diparsangapi, artina malum tangga-tangga ni parkoumon, na niraut ni partuturon, dalian na tolu, adong ma na manjadi kahanggi, adong ma na manjadi anak boru, adong ma na manjadi mora. Ilo do adong. Adong menangkan, adong nontok, adong maksudna, menjadi sumber artina tuan menangis. Ulangi na hokon dua salah. Artina di piga ari na lewat, aha na dipunta i godang, diparangkat undangan, duri-duri undangan podang na baru pun, podang pun sibekon sisoko. Ro ia bidahan di hami pareban nai marabun na kotu sadau, tarlobi artina marabun kotu nai. Di sia hal na digo, artina di ari na sada lewat, adong na sada lewat. Bisa do suan on. Artina di lain nami sudah paling orang. Sehingga artina di babere baru maroban. Parumaen do maroban yang buat di anak kesayangan. Na giot saya bola bola. Sekarang ini bila dipadengar. Malamun melihat anak, malamun dan seorang topi. Bumbu, bumbu, di sini air mata dan tanah. Baru cukup buat itu. Ro hatong mangurupi artina di saudara, antong mangurupi dia. On ma sahari dulu kita. Salo siamun na tiada harap. Kamu dia berdoa para orang tamu kata anak boru. Karena suhut kamu, kaki barengan kamu, anak boru mu. Antong mangurupi dia. Artina nuaeng, na sate pondok ikas. Nada lain, lek kantor, aku pernah ini Pak Rohan, baru sekali menonton kami kamu. Berikan biasa berbang, lalu aku datang ini membuat sesuai dengan program kami, harus salah kemana, harap mudah dulu kayak nonton, padu mau santap, harap tamu dari kurang lebih nanti nanya rumah. Bila ada di mana, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murtad kastonando, ayo boto, berundangan mulu, betul, mengubah anak do bermain. Patak tingkina ari on, ari na denggan. Ison, hai mulmulun, hai mulmulun. Adong do silamon, oleh-oleh kan makan. Buat tubu ma, pinggir kira-kira. Aduh, patak tubu. Tasini masih kali, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bukan, bukan, tak. Gadis ni boto ni nanta sori pado, na manjadi parumaen gaya sian kalo. Idut ke besia ni boto jolo mului, na didoko di pabe arumai, parumaen pabe anundu mutiun, manjujur lakali dabe amburunun. On ma bona ni api. Nagonok ni paraganya nani, di sitamunan ni babainante, indunda di bagas bunani. Amanta sutan pabani borani, dinata daboru mangkoni. Dung rap parumaen panyunduti, mulak ma padi utus songkirna, mulak ma dalan tutu podomanna on. So dapot da sonang ni ate-ateon, di roha pe ni amaluhut inanta i, indun di bagas babai api do wani. Sutani sutaan pabani gorani, inanta pe on na poru baya pongani, tontu marsonang di ate